সামনর পার্লামেন্ট ইলেকশনও সিলেটর ছয়টা সিটও নমিনেশন পেপারর লগে হলফনামা জমা দিছইন ক্যান্ডিডেট অকলে। এর মাঝে আওয়ামী লীগর বর্তমান দুই মন্ত্রী আর আগর এক মন্ত্রীয়ে হলফনামা তারার সম্পদ কতখান অখান গাইয়া দিছইন ইলেকশন কমিশনও। তারার হলফনামা তুকাইয়া দেখা গেছে, গেছে 11 নম্বর পার্লামেন্ট ইলেকশন থাকি সামনর পার্লামেন্ট ইলেকশনর সময় আইয়া তিন ক্যান্ডিডেটর বিষয় সম্পত্তি বাক্কা বদলি গেছে। অখনকুর দুই মন্ত্রীর সম্পদ বাড়লেও কমি গেছে আগর শিক্ষামন্ত্রী নুরুল ইসলাম নাহিদর। সিলেটর 1 নম্বর সিটও আওয়ামী লীগর ক্যান্ডিডেট অখনকুর এমপি আর পররাষ্ট্রমন্ত্রী ডক্টর এ কে আব্দুল মোমেনর বছরর রুজি কমছে 9 লাখ 70 হাজার 195 টেকা। আর অস্থাবর সম্পত্তির পরিমাণ বাড়ছে 3 কোটি 93 লাখ 54 হাজার 506 টেকা। তান স্থাবর সম্পত্তিও বাড়ছে 57 লাখ 51 হাজার 710 টেকার। আর তান বউর নামে আগে 13 লাখ টেকার অস্থাবর সম্পত্তি আছিল, অখনও একটা জাগাত রইছে। অন্যবায়দি সিলেটর 4 নম্বর সিটও আওয়ামী লীগর ক্যান্ডিডেট অখনকুর এমপি আর প্রবাসী কল্যাণ মন্ত্রী ইমরান আহমদর বছরর আয় বাড়ছে 14 লাখ 88 হাজার 828 টেকা। এর লগে অস্থাবর সম্পত্তি বাড়ছে 4 কোটি 52 লাখ 85 হাজার 871 টেকার। বউর নামে অস্থাবর সম্পত্তির 5 কোটি 76 লাখ 95 হাজার 73 টেকা তাইন দেখাইছইন হলফনামাত। গেছে পার্লামেন্ট ইলেকশনর সময় হলফনামাত তান বউর নামে স্থাবর অস্থাবর সম্পত্তি আছিল 2 কোটি 74 লাখ 37 হাজার 364 টেকার। ই হিসাবে মন্ত্রীর বউর সম্পত্তি বাড়ছে 3 কোটি 3 লাখ 57 হাজার 709 টেকার। সিলেট 1 নম্বর সিটও মাস্টার্স পাস ডক্টর এ কে আব্দুল মোমেনে হলফনামাত পেশা দেখাইছইন রাজনীতি আর অন্যান্য। সোর্স অফ ইনকাম দেখাইছইন বাড়ি, অ্যাপার্টমেন্ট, দোকান আর আরও অন্যতা ভাড়া বাবদ 3 লাখ 98 হাজার 424 টেকা। পেশা থাকি বছরে আয় 12 লাখ 60 হাজার টেকা। ব্যাংকর লাভ ফাইন 9 লাখ 60 হাজার 552 টেকা। অস্থাবর সম্পত্তির মাঝে আছে নগদ 34 লাখ 23 হাজার 241 টেকা। আর্থিক প্রতিষ্ঠানও নিজর নামে জমা 3 কোটি 96 লাখ 10 হাজার 695 টেকা। শেয়ার 8 লাখ টেকার, সঞ্চয়পত্রত ইনভেস্ট করছইন 10 লাখ টেকা। গাড়ি ঘোড়া দেখাইছইন 20 লাখ টেকার, বউর নামে সোনা দানা 5 লাখ টেকা, ইলেকট্রনিক জিনিস আছে 5 লাখ, বউর নামে ফার্নিচার আছে 3 লাখ টেকার, আর নিজর নামে অন্যান্য আয় দেখাইছইন 5 লাখ 77 হাজার 91 টেকা। স্থাবর সম্পত্তির মাঝে খালি জমির দাম, কিনা দাম দেখাইছইন 22 লাখ 50 হাজার টেকা। দালান কোঠার কিনা দাম দেখাইছইন 19 লাখ 75 হাজার 885 টেকা। বাড়ি অ্যাপার্টমেন্টর কিনা দাম ধরছইন 4 কোটি 19 লাখ 31 হাজার 825 টেকা। ব্যাংকও কোনো ঋণ আর মামলা নাই তান। গেছে 5 বছরে ইলেকশনও দেওয়া ওয়াদা মাঝে দেখাইছইন ঢাকা টু সিলেট ছয় লেন রাস্তার কাম চলের, সিলেট টু কুমারগাঁও আর বাদাঘাট টু এয়ারপোর্ট চার লেনর রাস্তার কাম চলের, 250 বেডর হাসপাতালর কামও প্রায় শেষ হওয়ার পথো। সিলেট 4 নম্বর সিটও আওয়ামী লীগর ক্যান্ডিডেট প্রবাসী কল্যাণ মন্ত্রী ইমরান আহমদর শিক্ষাগত যোগ্যতা বিএ অনার্স। তান পেশা চা'র ব্যবসা আর কনসালটেন্ট। হলফনামাত বছরে তাইন রুজি দেখাইছইন 6 লাখ 63 হাজার 380 টেকা। শেয়ার আর সঞ্চয়পত্রত তান আমানত রাখা 3 লাখ 31 হাজার 200 টেকা। চাকরি থাকি রুজি 32 লাখ 84 হাজার 196 টেকা। ব্যাংক ইন্টারেস্ট থাকি ফাইন 1 লাখ 61 হাজার 475 টেকা। অস্থাবর সম্পত্তির মাঝে নগদ আছে 31 লাখ 55 হাজার 19 টেকা। জমা আছে 1 কোটি 57 লাখ 57 হাজার 407 টেকা। বউর নামে জমা 3 কোটি 57 লাখ 83 হাজার 9 টেকা। 2 লাখ 62 হাজার আর 7 লাখ টেকা শেয়ারও ইনভেস্ট করা আছে। গাড়ি ঘোড়ার মাঝে নিজর নামে আছে 47 লাখ 70 হাজার 535 টেকা দামর একটা প্রাডো জিপ। বউর নামে আছে দুইটা গাড়ি, 16 লাখ 22 হাজার আর 26 লাখ 15 হাজার টেকা দামর। সোনা দানা আছে বউর নামে 50 হাজার টেকার। ইলেকট্রনিক জিনিস আর ফার্নিচার নিজর নামে 90 হাজার টেকার, আর অন্যান্য ব্যবসা বাবদ ইনভেস্ট করা 1 কোটি 29 লাখ 258 টেকা। স্থাবর সম্পত্তি আছে খেতর জমিন 4.47 কিয়ার, আর বউর নামে 75 লাখ 18 হাজার 560 টেকা দামর 105 ডিসিমিল। খালি জমিন নিজর নামে 4.5 কিয়ার, কিনা দাম 55 হাজার টেকা, বউর নামে 5 কাঠা জমিন 1 লাখ 50 হাজার টেকার। 25 ডিসিমিল জাগাত বউর নামে ছয়তলা বাড়ি 1 কোটি 1 লাখ 56 হাজার 560 টেকা দামর। আছে চা বাগান, রাবার বাগান আর মাছর খামার। ব্যাংকও কুনো লোন আর মামলা নাই তান। 12 বছরের রিপ্লেসমেন্ট গ্যারান্টি নিয়ে তানভীর মেটালই প্রথম বাংলাদেশে। তানভীর মেটালের স্মার্ট পণ্য ব্যবহার করুন, স্মার্ট হন। সিলেট 6 আসনও আওয়ামী লীগর ক্যান্ডিডেট আগর শিক্ষামন্ত্রী নুরুল ইসলাম নাহিদর শিক্ষাগত যোগ্যতা বিএ। পেশা দেখাইছইন রাজনৈতিক কর্মী হিসাবে সংসদ সদস্য আর স্থানীয় সরকার মিনিস্ট্রির স্ট্যান্ডিং কমিটির চেয়ারম্যান। তাইন বছরে রুজি দেখাইছইন 50 লাখ 30 হাজার 113 টেকা। গেছে ইলেকশনও দেখাইছলা 32 লাখ 10 হাজার 410 টেকা। অস্থাবর সম্পত্তি দেখাইছইন 1 কোটি 9 লাখ 93 হাজার 132 টেকার। গেছে ইলেকশনও অস্থাবর সম্পত্তি আছিল 2 কোটি 60 লাখ 33 হাজার 39 টেকার। ইফিরা স্থাবর সম্পত্তি দেখাইছইন 22 লাখ 28 হাজার 440 টেকার। গেছে ইলেকশনও স্থাবর সম্পত্তি দেখাইছলা 66 লাখ 48 হাজার 440 টেকার।